सब दर्शक भाई बहन हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। आने वाला कम से कम 7 महीना तक हमारे ब्याव ना करना है, ब्याव ना में शरीक होणू है, जाणू है। तो एक महत्वपूर्ण संदेश तमारे देने का लिए तमारा मित्र इंदर पटेल फिर हाजिर है। अपन तो मोखो देखिन चौको लगाने वाला आदमी है। अपन असा थोड़ी है कि बरसात में गई दिवाली न गावा हीड़। अपन तो जसो मोखो देखा, असो सस्तर हेड़ना, तमारे मालूम ही होगी। तो मित्र हुण, अब ध्यान से सुनो जो, गाम में अभी तक कोई ने ब्याव नी करियो, असो ब्याव कर दूं। अभी तक कोई बारात नी लियो, असी बारात ले जाऊं। अरे, हूँ असो ब्याव कर दूं तो म्हारी असी इज्जत होएगी। झूठी इज्जत दिखाने का चक्कर में, झूठी इज्जत दिखाने का चक्कर में जो है, उकसे हाथ नी धोई बैठा। इका लिए असो ज काम करनू, हस्ती प्रमाण काम करनू है। ब्याव है अगर अपना न्या, या अपना बान करनू है, तो अपनी जितरी सोई होए, जितरी लंबी गोदड़ी होए, इतरा लंबा ज पग फसारना है। नी तो आज तो हमने मोटाई मोटाई में बताने का चक्कर में 10 तरह को भोजन बनई खवाई दांगा। और भोजन भाव को होणो चाहिए, दिखावा को नी होणो चाहिए। यो शास्त्र ना में लिख्यो है, अगर आप अच्छा मन से अन अच्छो भोजन खिलाओगा नी, तो हो सूखी रोटी में भी सुदामा का चोखा में मजा है रे दादा, सुदामा का चोखा में मजा है। भाव को होणू भोजन, दिखावा को नी होणू। नी तो वो सबका पेट में दुखे। अन उका बाद में प्रोग्राम कर दो न, जब तमान्या मांगने वाला आवे न, मोटरसाइकिल ना घड़ी घड़ी रोके, एक आवे न दूसरो जाए। अन आई हमारी बई बेन ना चाय उकाली उकाली न उनके पिवाए। अन इके कां की गहूं नी व्या न, उके कां की सोयाबीन नी व्या न, उके कां की लहसुन बळीगी। तो असो काम नी करनो है म्हारा मित्र ना। जितरी लंबी गोदड़ी होए, इतरो लंबो पग फसारनो है। ब्याव छोरा को होए, चाहे छोरी को होए। छोरा को ब्याव होए तो बाराती इतरा ली जाना, जितरा अपना से सदी जाए, जो अपनो केणो माने। 200 बाराती ली जाना मां जग हसे न बारात का बारात में आपस में लड़े के अन माथा फोड़े के न घर आने से अच्छो है कि 50 जना बारात में ले जावा, 20 जना बारात में ले जावा, लेकिन असा ले जावा कि वहाँ की जगह बेई समझी ना देखिन कहे के, "यार, बेई जी की बारात में क्या क्या लोग हुण आया है, अन इंदर पटेल भी आयो बारात में भैया।" तो बाराती हम असा सोची बिचारी ने ली जावा। हाँ, अने हमारे हस्ती प्रमाण डीजे होय तो डीजे करा, बैंड होय तो बैंड करा, चार चार चीज ना दिखावो करने का लिए। अन फिर न्याय माथा कूटने से ब्याव में इतना खर्चा हो गया यार, करना नी था, पर अब वो क्या करें, हमने डीजे किए थे न, दोस्त नी माने तो फिर हमने वो ढोल भी कर लिए न। फिर एक दोस्त अड़ गया यार कि यार तुम तो जो है कि बैंड नी करो तो मैं तो तुम्हारी शादी में नी हूँ, तो फिर बैंड भी करना पड़ा यार। तो भैया अब तीन चीज कर ली, अने सवेरे टिप्पन उठई न जा पटेल बा का ने दाड़की का, की जगह भी काम करने जाते। इका लिए असो दोस्त भी असो बनानो कि अगर अपन ने बैंड कर लियो तो बैंड पर नाची ले, डीजे कर लियो तो डीजे पर नाची ले। नी तो, अने अब अलग अलग गाड़ी। अरे दादा, तमे कईं कहां हम, काल का दिन मत भूलो, काल का दिन मत भूलो। ये म्हारा चार दोस्त ना टवेरा से आएगा, अन चार दोस्त ना स्कॉर्पियो से आएगा, अन इनका खर्चा का इतरा पैसा देना, ने इनका इतरा देना। बारात थारी जई रिया गेल्या, अने तू ज पैसा दिन थारी ज बारात बिगड़ई रियो। तू लाड़ी लेने की जई रियो कि कईं, थारे में ने थोड़ी बहुत तो समझ राख कि कां जई रियो, किना कुल को है, हैं? असा सब ध्यान राखने की बात है। अन जो बच्ची ना का घर का ना के भी अब एक आधी बात की दूं हूँ कि हमारे भी दिखावो नी करनो है, अपना से जसो बने प्रेम से बारात को अच्छो स्वागत करो। अरे पलक फावड़ा बिछई न बैठो और प्रेम से तमारो पायो हुओ जो पानी उनका सामने, "बेई जी साहब पानी लो, बेई जी साहब पानी लो, बेई जी साहब चाय लो।" वह तमारा अमृत से कम नी है। अच्छा मन से, सच्चा मन से बेई ना की आकत साकत करो। हैं? अन अपनी बच्ची ना के जो भी दान दहेज देणु होय, पहली बात तो सरकार न्यू कहे कि दान दहेज लेना न देना दोनों गुना है, पर ग्रामीण क्षेत्र में जो अपन ये थोड़ा बहुत सामान दां, इके दहेज भी नहीं कहे ना। हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में असो कोई भी नहीं करे है कि दहेज का नाम पे कोई बहुत, पर म्हारो खाली इतरो मतलब है कि अपनी प्यारी बिटिया के जितरो भी सामान अपना से देवाय, इतरो सामान देणो है। पहली चीज, नगद पैसा नहीं देना है कि यार, हूँ तो लाख रुपया को चेक दे दूँ, 2 लाख को चेक दे दूँ। बेईजी जो का उनका घर तो नरो सामान है, जो चाहोगो वो ले आओगो। अब भी हमारे सामने नरा किस्सा आया कि कोई बेई ट्राली ले आयो न, फिर ब्याण ने जो है कि बच्ची के तोड़ा मारिया न, फिर बाद में बहुत लफड़ा भराना दादा। तो इका लिए है नी, जो चली रह्यो है, उका बदलने की कोशिश मत करो, क्योंकि जो हम पहला का चलाता अई रिया है लोग हुण, उकमें उनने कईं सोची विचारी न। दहेज दान को पहला यो मतलब होतो थो कि खिचड़ी देता था 4 दिन की, लाड़ा लाड़ी सरुन दो तीन बर्तन दे देता था कि ये 4 दिन को यो हम थारे राशन पानी दे रिया है, बनाने खाने को सामान दे रिया है, कमाऊ हो तो कमाई न छोरी का भी खवाड़ जे न तू भी खा जा। अब उका हमने बड़ो रूप दी दियो, न्या तक ले आया। जितरो भी सामान दां बच्ची का, अपनी बच्ची का सामान देणो है, नगद पैसा नहीं देना है, न सामान भी भले 100 सामान मत दो, दो सामान दो, पर कामयाब सामान दो। खाली नरा के देखियो, दान दहेज में लेने जाए ते खाली बड़ो दिखणो चाहिए, अने होणो सस्तो, तो जो सस्तो दिखेगो वो चलेगो थोड़ी। हैं? अने अपन कोई नदी में खमाने थोड़ी जई रिया, अपनी बेटी के, अपना जवाई के दी रिया अपन, तो उनका हमेशा काम आनी चाहिए ऐसी चीज ना। अन सबसे बड़ी चीज जो है वह देने की, वह है अपनी बेटी का संस्कार देना है अपने खास। तो दहेज दां चाहे नहीं दां, कम दां चाहे ज्यादा दां, अपनी बेटी का असा संस्कार देना है हमारे कि वह जिना घर में जाए, वहाँ की जगह से घर में से सबके दांत काढ़ने की, खिलखिलाने की आवाज आए बाहरे। न्यू नी आए कि थारी माई ने कईं सिखायो अन थारा बाप ने कईं सिखायो। ये थारा बाप ने ही बर्तन दिया अन वी मोचा पड़या हो बर्तन बेटी ली के घर आए, असा संस्कार नहीं देना है। संस्कार असा देना है कि भले हम गारा की कुलड़ी दां, गारा को सरावलो दां, और लेकिन संस्कार का साथ में अपनी बच्ची का जब अपन भेजां उका ससुराल, तो उका सास ससुर, देवर जेठ, जेठानी, देरानी, ननंद, भौजाई, ओ हो हो, सबको उकी इतरी याद आए ने सब उके इतरो प्रेम करे, क्योंकि वा करेगी तो उके करेगा। अब हमार तो टेम ईज नी है, हमार तो टेम ईज नी है। आज आई जई रिया है ना, आज मी जई रिया है ना, आज यो करी रिया है ना, छोरी के भी मोबाइल जमाई ने देवई दियो 20 हजार रुपया को, छोरी दन भर उकमें लगी है, छोरी की माय के उके यो कहने को टेम नी है कि बेटा, तू एक का थारा ऊपर, थारा खांदा पर दो कुल की जिम्मेदारी है, तो कदी माय बाप को दूध मत लजाजे, अन सासू ससुरा की भी बेकदरी मत कराजे। वहाँ जहाँ की जगह भी जाए, बिल्कुल थारी आंख में हया रहनी चाहिए। और ये माता पिता, ये जो यहाँ से छोड़ीन जई रही है, इनसे भी वहाँ जो मिलेगा, वे और अच्छा है, और उनको और अच्छा बनाजे। हैं? अन अभी हमने एक मैसेज पढ़्यो, बहुत दिन को एक मैसेज चली रह्यो थो, उक पे एक बेटी न्यू कहे कि अगर छोरा ना का बजाय छोरी ना के अगर माय बाप अगर रहे, दायजा में ब्याव में से माय बाप भी साथे चली जाए, तो एक भी माय बाप का बोले कि वृद्धाश्रम में नहीं जानो पड़े। तो देवी जी ध्यान से सुनो जो, या इंदर पटेल की बात कि जसा तम तमारा माय बाप का समझो है, असा जिंदन सास ससुरा के समझने मंडी जाओगा। सासू ससुरा के सासू ससुरा नी न माय बाप जिंदन समझने मंडी जाओगा नी, उन्दन तो इना देश से कईं, इना पूरा विश्व से वृद्धाश्रम खत्म हुई जाएगा। देवी, अपना माय बाप के जसा समझो, असा सासू ससुरा के समझो। अन खास तौर पर बहुत सारी सासू ना जो नवी बनी है, अन भले ही जुन्नी हो, खास बात तम भी एक गांठ बांध लो। घड़ी घड़ी छोरी का फोन लगन कईं पूछे, "कईं करी री तू, न कईं हालचाल है, न आज थार कईं बनायो, न आज था देवर कहाँ गयो है, न आज था ससुरा कहाँ गया था।" अपनी बच्ची से फोन पर ज्यादा देर बात करना भी अपनी बच्ची का भविष्य का लिए घातक है। माय हुण, तमारा हाथ जोड़ लूं, ये असा काम ना मत करया करो। ए, बच्ची गई सासरे, उके माँ की जगह रमवा दो, वहाँ घुलवा मिलवा दो उके। वीडियो लंबो हुई रह्यो है। सबके इंदर पटेल को बहुत बहुत नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो पूरो देखो जो, मन लगन देखो जो, समझ में आए तो अपना दूसरा यार दोस्त मित्र ना का भी बताओ जो। ये मैंने फालतू बात ना नहीं करी, इनमें ये सब बात ना बहुत काम की है। अच्छी बात सुनो, अच्छा लोग हुण कने बैठो। के हरी बात सा, किसके किसके पास बैठना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, किससे क्या बात करनी चाहिए जीवन में, ये सब बातें बहुत उपयोगी है। इनको हमेशा हमको सोच समझ के निर्णय लेना चाहिए मित्रों। इंदर पटेल के वीडियो और जो है कि श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स और फर्नीचर का भव्य शोरूम, बाईपास चौराहा छिपरा के सौजन्य से आपको ये वीडियो